Yes! Hey, ZBSU! Balance, balance. Zile, zile, zile. Hey, President, are. Hey, my dear. Hello. Players, players po khülang ki click thsüya photo. Ai, khülang ki ground ki click thsüya. Nice one! Ito, ito, ito. Easy. Ito, ito.